Chabé kiyá ke tasi yiri téere, ke tasi téere repabé kawí jáwami, ne rapé komíchi bakóchi, ne rapé jorobé ba'wí, ne rapé kasará, ne rapé pukú, ne rapé ralámuli, ne rapé repá rewáchi nerúwari. Ayénacho ke tasi nerúwari rayénari, ne rapé micháka nerúwari, ne rapé soporí nerúwari, chópe Riyósi ayéne awasári. Riyósi ariká nakíri niwáma jinári kawí wichimówachi, repá rewáchi ayénacho, arí echiriká niwári. Ichukichí jiná kawí wichimówachi ke tasi yiri téere, arí we rokóko chónami níri, chópe nerúri jinaí wichimówachi warú ba'wí, arí simíriri Riyósi iwikára warú ba'wéchi. Arí rajámi rajéma obé ratábami, arí echi rajámi obé ratábami rajéri. Jiná echiriká níri mapu binó niwári éche rawé, ayénacho rokóko. Pe kináne binó niwári, mapu riká pitá norí munáma pabé rewáchi, jiná jiriká ikíri pe ba'arínare rawé. Arí echarí bakiána rawé Riyósi rujánare éche kawí, echóna orobé ba'wírari jonsa. Arí ji aníri mapu ochérema ichubéri kasará, ichubáre rujá ayénacho echaná kawírari, ayénacho aníri mapu ibíri kasará, ibíri rujá we kará rakéame níma, mapu riká achí jaré rujá, ayénacho kasará chikó yiri kará ochérame. Riyósi niwári mapu riká niwári we kará níri. Echarí naónare rawé Riyósi niwári échi rayénari, échi michá, échi soporí. Arí echóna pabé rewáchi muchúari, mapu riká kará rawé nirá rajéma, rokóko ayénacho. Arí Riyósi niénari, mapu riká niwári we kará níri. Echarí ba'arínare rawé Riyósi niwári suwába pi'ichú yénami jakámi, mapu echaná ba'wírari piréko, mapu ni suníami ba'wírari pirérma, éche churukí ayénacho, mapu ni suníami kawírari wichimówachi pirérma. Echarí usána rawé Riyósi niwári suwába namúti akámi, mapu kíni ru jinaí kawírari wichimówe. Niwári wakabé sinówi, ayénacho kabé jowátami kachí nirúwami, ayénacho échi wakabé betichí nirúwami, mapu échi iká ochéra, mapu rí ukurí ranárati. Echarí rawé Riyósi ayénacho niwári pakótami, arí yári mapu we karabéreka o'wéra ikúsame níma jinaí kawírare wichimówachi, échi kabé namúti pukú jiti ayénacho. Niwári piré rijói echiriká niwári, piré mukí ayénacho niwári. Arí abóni mapu riká Riyósi nirá níri, mapu ke tasi jaré mapu riká pukú. Riyósi ji anéri mapu abóni pukánika nirá napawíka kuchuméa, mapu riká echiriká wakabé kúchirama. Arí échi kúcharami ni suníami pirérama jenaí wichimóbe. Ayénacho anéri mapu riká we kará ko'méa, mapu riká ko'wáami nirá échi rujá sawára. Riyósi nénare mapu riká niwári we kará níri. Echarí nijubá usánare rawé Riyósi ma suníri niwá jinaí wichimówachi, éche repá rewáchi, ni suwába mapu kíni ru echóna. Echiriká kichánare rawé ma isábare. Arí ji aníri echaná jonsa ikinána kichánare rawé, piré rawé si'ináriká níma échu aché jaré yúa.